Ala kangbi limo so, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, amolenge ti Beafrika. Asewa ti Beafrika, afomba mbi. A-ita, baba, mama, ala so kue ayeke ma mbi na ngoi so, ala kangbi limo so. Ala tombela, ala tombela si azo ako kapa gbani gbani aga ma atënë ti kodro so laso e yeke tene. E zonga ndo ge pepe, e tene peko ti tënë pepe, e tene tënë ti ye so alingbi ti sara si kodro ti e ague na dawa. Ala kangbi limo so, a-ita, molenge ti kodro. Ala kangbi. Singila. Ngoi ni alingbi awe titene e kue e bungbi yanga oko, e gbe lingo ndali ti kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Tongana mbi na mo e londo pepe, mbeni zo alingbi ti londo na palasi ti e pepe, a-ita. Asango so laso e yeke vunga ayeke ngangu ndali ti kodro ti e. Ala kangbi limo so, ala tombela si azo ako kapa gbani gbani aga ma atënë ti kodro so e yeke tene. E mu na ala kue singila, singila mingi. So ala ga gbani gbani, dika vani, ala kangbi limo, ala tombela si azo aga gbani gbani ama atënë so e yeke tene. Singila. A-ita, wala ala yeke na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e si ala yeke ma e na ngoi so, na dunia mobimba, ndo kue so ala yeke daa, e zengba ala, e tene nzoni gango na ndö ti Kerembese. Kerembese ndali ti mo baba, Kerembese ndali ti mama, Kerembese ndali ti Cynthia na sese ti Valence, e zengba mo. Singila. Ala kangbi limo ita, ala kangbi limo, ala tombela si azo aga gbani gbani. Asango ti laso ayeke ngangu, ayeke lokobe. E tene na ala, be ti ala ayeke nzere na atënë so laso kue e yeke tene. A-ita, amolenge ti kodro, asewa, mbi zengba ala, mbi mu na ala singila, singila mingi so ala ko kapa gbani gbani titene ala ga si ama atënë ti kodro so e yeke tene. Kozo ni na ye kue, e ti sara be oko na asewa ti ngbere gbenyogbia, lo so lo yeke sara lani kusala ngangangu na gbe ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. So laso fini ti lo ahunzi so ayeke Albert Besse, lani lo yeke baa ndo na ndö ti sanduku ti leta, ministre ti finance. Lo yeke encore mbeni pepe. Kerembese laso asara be oko na asewa ti lo. Kerembese amu na iri ti ala kue condoléances na asewa ti lo. Tënë ti so ayeke mbeni kpengba kpengba molenge ti kodro so. E wara ngoi, kerembese awara ngoi ti pika patara na lo. E pika patara na lo mingi. Lo yeke na gba ti vision, lo yeke na gba ti objectif, lo yeke lani ministre, temps so lo yeke ministre, lo laa lani lo facilité mingi bancarisation so laso ala yeke ma tënë ni so. Zo so asara kua ni ngangu ayeke lo. Temps so lo yeke ministre, lo sara lani agba ti aye, iri ti lo ahon mingi, lo yo bendere ti sanduku ti kodro ti e na nduzu. Laso e sara be oko na lo. Be oko vraiment na asewa ti lo. E tene condoléances. Baa, kozo tënë so e ti tene na ndö ti kpengba molenge ti kodro so, lo yeke encore mbeni pepe na ndö, na popo ti e so. Baa ni laa e tene condoléances na asewa ti lo, condoléances na azo ti KNK kue. E londo na ndö ti so, e sara tënë na ndö ti kobela so a iri ni na yanga ti mbunzu poto, coronavirus. Me iri ni aussi ayeke na yanga ti sango, tongana ita hinga pepe, e tene ni titene ala hinga ni so a iri ni sionge didi. Tënë ti so coronavirus ayeke nyama so lo yeke na corne na li ti lo. Virus ayeke sionge, didi ayeke corne, ayeke corne so ayeke na li ti lo so, si na e na yanga ti sango, e iri ni sionge didi. Sioni kobela so tënë ni awu. Asara tënë ti lo ngangu, si na ya ti lango so tënë ni atara ti wu aussi na ya ti kodro ti e. Tënë ti so, ambeni amolenge ti kodro so ague na kodro sese ti Chine ti manda mbeti, ambeni akiri. Si na popo ti ala asara tënë ti a neuf étudiants so ahunzi mandango mbeti ti ala, ala kiri na sese ti Be Afrika. Tongana e ma tënë ni mbeni biri, e to nda titene e dekongo na ndö ni. E tongana e dekongo na ndö ni, akota azo ti kodro amu adisposition, atoka azo. Ala wani, lo so lo yeke ministre ti santé, so ayeke Monsieur Somse, na tere ti lo lo mu huit médecins na ala ti MSF, ala gue na aéroport si ala yamba amolenge ti kodro so. Tongana e de fade kongo na ndö ni pepe, e ke hinga fade tënë pepe. Me ala hinga ita, ayeke kozoni si amolenge ti kodro so ague na Chine akiri pepe. Ala so ague ti manda mbeti, ambeni mingi akiri depuis so adécouvrir kobela ti coronavirus so, agbani akiri. Ambeni amolenge ti kodro so ayeke débouze, ala so ayeke sara affaire. Awande so ayeke na e ka tongana aSénégalais, tongana aMalien, tongana aNigérien, ayeke gue na Chine ti vo aye, aCamerounais, agbani ague, ala kiri. Sans que e baa officiellement amu mbeni disposition na niveau ti aéroport ndali ni, wala amu disposition si e hinga pepe. Me ngangu ye ni ayeke ti so, kobela so, sionge didi so, tënë ti lo awu tellement, ayeke nzoni tongana ayeke mu disposition na niveau ti santé. Alingbi aussi amolenge ti kodro ama tënë ni na singame, na singale. Est-ce que asara tënë na ndö ni? E ma ti e pepe. E ma si e tene vene pepe. Me tongana e dekongo na ndö ni, ngbanga ti so taa-tënë, na popo ti ala so alondo na kodro sese ti Chine ti kiri, akota azo, amolenge ti akota azo ti lu ni ayeke daa gbani. Akogara ti akota azo ayeke daa. Atene na e atene azia ala na confinement. Me confinement ni so azia ala daa so ayeke na ndo wa? Est-ce que taa-tënë ala yeke na mbeni ndo? Me tongana ala yeke na mbeni ndo, me ngbanga ti nyen si asara tënë ni pepe? Confinement ni so, kobela ni, ataa apeut ti londo, zo ni apeut ti londo aga, tongana ti so e yeke ma ge. Zo apeut ti kiri. Lango use, lango ota, kobela ni ahonde tere ti lo. Sionge didi ni lo honde tere ti lo na ya ti poro tere ti zo. Me asi lango use, lo lingbi ti sigi aussi na gigi. Mais est-ce que taa-tënë confinement ni so azo ni ayeke daa so, pourquoi asara tënë ni pepe? Afa ndo ti confinement ni pepe ngbanga ti nyen? Est-ce que ayeke yanga da ti zo wala ayeke lapitani? Tongana ayeke lapitani, atene na amolenge ti kodro atene baa ala kiri so, ala yeke na lapitani tongaso. Afa nga so azo ti kodro ayeke gue ayeke baa ndo na ndö ti ala ti rassurer, tënë ti so ayeke tënë ti seni ti population. Baa nda ni lo so e kiri na ndö ni, hio gi tongaso titene e sara tënë. Ayeke ti so e gue daa ti ke a-ita ti e, amolenge ti kodro so ayeke na kodro sese Chine pepe, e rejeter ala pepe. Me ayeke ndali ti seni, ayeke aussi tënë ti ala, ayeke aussi tënë ti a-ita so angba na kodro na sese ti Be Afrika. Ala hinga e yeke na ngangu tongana tanga ti akodro kue titene e bembe, kodro ti e abembe ndo na ndö ti aye so pepe. Baa nda ni lo so e yeke gue daa titene e dekongo na ndö ni titene a-ita, amolenge ti kodro amu adisposition ti ala, akota ti kodro amu adisposition ti ala. Sionge didi ayeke sioni kobela. Lo linda na ya ti tere ti mo gi kete, mu anze oko, bikua ota, bikua osio, ngangu ti mo amiro. Layenga oko ti si use, fini ti mo ahunzi. Ayeke nzoni kobela pepe, a-ita ala zi le ti ala, ala kpengba le ti ala titene kobela so aga sara sioni na e pepe. E londo na ndö ti tënë ti sioni kobela so ayeke sionge didi so ayeke coronavirus. E ti na ndö ti ye so atara ti gbu be ti e na ya ti lango so ahon atanga ti aye kue. So ayeke tënë ti ye ti ngangu so atara ti si na lo so lo yeke mokonzi ti kamba poroso MLPC so ayeke Martin Ziguélé. Na afomba lo, na asewa ti lo, na ala so ayeke na ya ti kamba poroso ti MLPC so ala gue na ya ti tambula ti kamba poroso ti ala na mbage ti est ti kodro ti e. E kue e ma na ndö ti Litro Singa Sango, na ndö ti Kerembese, ambeni atokana e mbeti na ndö ti Govo Sango, na ndö ti Lenga Sango, so aturugu kpale ti 3R aza maboko na ndö ti mokonzi ti MLPC, si azo kue atara ti deko na ndö ni. Ti fa so lo yeke molenge ti kodro, tongana tanga ti amolenge ti kodro kue, me ahon pepe, lo yeke na badalezo, lo yeke représentant ti nation, lo yeke na li ti kamba poroso, lo yeke oko na popo ti atanga ti amolenge ti kodro so asara nzara ti ga gbia ti kodro, lo de ga pa fani mingi ti ga gbia ti kodro. Na ya ti alango so ahon, e ma lo dekongo mingi ndali ti aturugu kpale, lo fa so ala sara ye a ça va pepe, aye so kue asara alingbi ala so alingbi titene agbu ala, abi ala na da ti kanga, abi ala na da ti kanga. E tongana e ma atene baa, ye ti ngangu asi na lo, e kue e gi be ti e tene me dekongo so lo de so si akiri aga kamba na go ti lo, wala ye ni ayeke tongana nyen? Me tongana e ma na azo kue adekongo, e baa akuta azo ti kodro azi yanga pepe. Ngoro-gbia azi yanga pepe. Kozo mokonzi ti ngoro-gbia azi yanga pepe. Wakperekpere ti ngoro-gbia so ayeke porte-parole azi yanga pepe. Yango ti gbia azi yanga pepe. Gbia ti kodro azi yanga pepe. Na mbage ti badalezo, mokonzi ti badalezo azi yanga pepe. Mbeni zo ti badalezo oko azi yanga pepe. Mbeni mokonzi ti kamba poroso, wala kamba kite, wala kundu so ayeke na gbe ti gbia ti kodro, wala akundu so ayeke nga na ya ti kamba kite pepe, wala ayeke akundu so ayeke nga na ya ti poroso pepe, mbeni kuta zo ti kodro oko azi yanga pepe. Me ye ni so ayeke gi nyen? Mo ma nga ataa mo ye zo pepe. Ataa mo ndoye zo pepe. Mo ma mo tene ye ti ngangu asi na lo. Kozoni, mo sara be oko na lo ma. Mo sara nga ya oko na lo ma. Awaporoso, ala fa nga so ala yeke solidaire ma. E tongana e ma atene lo na wali ti lo, na amolenge ti lo use, na amolenge ti kodro so ayeke na ya ti kamba poroso ti lo. So ti tene tongana ye ti ngangu awara lo, awara lo na wali ti lo, awara na amolenge ti lo use. So ti tene na ya ti propre sewa ti lo déjà, vundu ayeke fade daa ti ngangu. Singila na Nzapa, ye ti ngangu awara lo pepe. Me yeke ku fade na mbage ti akuta azo ti kodro ti e, titene ala sara nga be oko na lo, ala sara nga ya oko na lo. E ma ni pepe. Me ye so atara titene abi vundu na be ti e kete, me ague aussi na e titene e gbu li ti e ayeke ti so, tongana e pusu nduru na ala so ayeke na ya ti kundu so ayeke na mu maboko na gbia ti kodro so ayeke na MCU, e yeke ma ambeni aza na ndö ti gbanda tere, atene ye so asi so ayeke ye ti wataka. Lo sara gi ni titene afa so azo asara be oko na lo, asara ya oko na lo, lo sara ni titene azo so biri ake lo ague daa titene andoye lo, lo sara ni ngbanga ti so lo yeke lege oko tongana ti ando na ngoi ti ngbere gbia ti kodro ti sese ti poto so ayeke François Mitterrand, tongana lo baa so ngangu ti lo awe, lo gue daa ti créer ambeni ye titene azo asara be oko na lo. Ambeni ague daa gi na ya ti kundu so ayeke nduru na tere ti gbia ti kodro so ayeke MCU ti gue ngbi titene atene lo sara ni parce que lo yeke gue daa, lo hinga lo tene ala yeke ara ti tene ague na congrès. Comme lo ye ti sigi na ya ti majorité présidentielle, ni laa si lo créer ni titene azo apenser que ayeke parti au pouvoir laa si ayeke na peko ti ye ni. Tongaso awe, lo sigi na ya ni awe, lo commencer ti mu position. Hey, ita, molenge ti kodro. So ye, mais d'abord, est-ce que e peut sara be oko na lo? Titene lo londo na ndo so lo yeke daka so, lo kiri nzoni na sese ti Be Afrika, na dagbata, na babaka ti Bangui, na seni, awe si e to nda titene e tene atënë so kue ape? Mais même naturellement, ahomme politique so tout, aplupart ti ahomme politique so tout ayeke na ya ti kodro ti e so, tongana ala ye ti londo ti gue na akete akodro, ala kue aye mu gi lapara. Ala ye mu gi lapara. Mbeni zo aye mu lege. Gi lapara, ala londo gi na Bangui gi lapara. Wala ayeke pupu lenge. Si aza ala na ndo so ala gue daa so, ala sara gi tënë, awe ala kiri. Lo fait partie ti arare homme politique so aye mu lege quand même. Lo fait partie ti arare ni. Avant titene ala commencer ti kasa lo tongaso titene atënë so, ala mu nga lege si ma. Tongana ala mu lege, ala ti na ya ti maboko ti azo ti Sidiki, na ya ti maboko ti azo ti Ali Darassa, mbeni ye awara ala ape, si ala tene tongaso e yeda. Mais lo wani déjà, lo ngba na kete kodro. Et puis, mais naturellement même, lo signé lani accord ni so MLPC asigné accord ni na MCU. Wala lo signé accord ni na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Mais tongana laso, MLPC ati gboto tere ti lo. Dès lors que MCU aga, est-ce que accord ni so angba même? Accord ni so ala signé ti allié so angba même? Est-ce que ayeke na sens? Accord ni angba ape. Donc lo doit signer mbeni accord, lo doit signer na MCU. Dès lors que gbia ti kodro ayeke na kamba poroso so ti mu maboko na lo, accord ni ayeke daa ape. Donc ala yeke soutenir gi mba. Biri so ala yeke soutenir mba so, ala gue ti soutenir mba so na ya ti difficulté. Mais pourquoi laso tongana ala doit ti séparer tere, ayeke na ya ti difficulté? Si zo aga ti gboto tere, atene lo inventer, donc lo inventer jusqu'à na wali ti lo na amolenge kue. Non. Il faut asi mbeni moment. Ndali ti tënë ti République, e doit ti afficher mbeni solidarité. Tongana alondo ti attaquer n'importe quel molenge ti kodro, même lo yeke waporoso ou lo yeke waporoso pepe, mene ti molenge ti kodro atuku, asa, amolenge ti kodro adoit ti luti gere oko, maboko oko, ti défendre nation. E doit ti tene yanga oko. Ayeke important. Ayeke important. E tongana e afficher yanga oko, ayeke tongaso si aturugu kpale ayeke kiri na peko. Ayeke hinga so République ayeke ngba République. Quel que soit ye so kue akangbi e, soit ka intérêt politique wala calcul politique, mais tongana ye ni ague ngbi titene andu tere, titene mene ti mbeni molenge ti kodro asa, e doit ti tene yanga oko, acentrafricain adoit ti duti unanime. Zo kue adoit ti condamner. Parce que tongana laso, ala so ayeke na li ti kodro, azo ti MCU afa na e so lo président ti MLPC, na azo ti lo atene vene. Mais ala prouver na e que lo tene vene ma. Ayeke gi na akete atënë ti wataka ape. Ayeke na imagination ape. Ala prouver na e que tënë so lo tene so ayeke vene. Mais en attendant titene ala prouver na e, ala doit ti afficher solidarité na lo. Parce que lo londo lo mu lege na asewa ti lo, na awaporoso, ala so kue lo yeke na ala na ya ti kamba poroso, 30 personnes titene fa ye ti ngangu asi na ala. Ayeke nzoni pepe. En attendant so e tene yanga oko. Si tongana akete divergence, acalcul politique ti ala duti daa, aga na peko. Centrafrique, e doit ti za Centrafrique na dawa. Aturugu kpale adoit ti mu li ti e na ye oko pepe. Kodro asigné accord na ala. Kodro asigné paix na ala. E na ala e za maboko ti e na gbe ti mbeni mbele ti siriri. Tongana ala ye daa awe, ala doit ti respecter ni. Awaporoso so ayeke faire vivre kodro adoit ti sara kua ti ala na legeni. Ala doit ti tambula na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e, quelle que soit position so ala mu, na mbage ou contre aturugu kpale, ye oko adoit ti wara ala pepe. Baa, ayeke na ndö ti kete mu atënë so mbi tene, si e londo daa hio tongaso, e gue na ndö ti ye so, tongana ti so mbi tene na ni, stratégie ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé, enjeu électoral. Azo mingi ahunda mbi: Ah, mais ngbere gbia ti kodro, depuis mo sara tënë na ndö ti lo pepe, ani baa lo na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra, na yango ti gbia so ala ye ngia, ani comprendre ape stratégie ni ayeke tongana nyen. Ye ni alondo tongana nyen so biri yeke ma atene ayeke gi ti za maboko na ndö ti lo, me laso ala yeke ye ngia, me ye ni ayeke tongana nyen, ani comprendre ape. Alors, mbi yeke ge titene mbi pasula ya ni. Mbi zi ya ni polele titene amolenge ti kodro ama ya ni. Ala ita ti e so ala yeke awalondorongo sango, ala yeke na mbeni ye oko pepe nde ti sara ape, me gi titene ala londoro ya ni. Ala londoro ya ni mbirimbiri. Na ndö ti tënë so mbi yeke tene ge, ala hinga ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Tongana lo kiri na kodro sese ti Be Afrika, kozoni na ye kue, ala kue abaa akuta azo ti kodro, ala so ayeke na ya ti kundu so ayeke nduru na tere ti gbia ti kodro, atene lo kiri na legeni pepe, lo ga na nzi, lo ga na wendengo ni. Ala gi na lege kue ti za maboko na ndö ti lo. Kozoni laa, use ni ala hinga so akuta ambela ti bendo ti gigi apika kate ti lo. Na lege ti so aza maboko na ndö ti akoforo ti lo. Aza maboko atene lo tambula na ndo kirikiri pepe. Me tongana azi legeni si lo kiri na sese ti Be Afrika, me akuta ambela so angba ti pika kate ti lo. So ti tene bendo ti gigi ayeke bembe ndo. So lo kiri so, ye nyen si asi? Ando so lo gue daa so, est-ce que bira aga kâ? Est-ce que wusuwusu aga? Est-ce que so lo kiri na sese ti Be Afrika so, amolenge ti kodro commencer ti to nda ti tiri? Tongana ye ti kirikiri asi, ye ti za be za be asi, atene ah, donc lo yeke zo ti wusuwusu. Mbeti so apika kate ti lo so, ala kiri encore alondoro ya ni titene apika kate ti lo ngangu. Me tongana lo wani lo ga, lo sara tere ti lo foroto. Lo sara tere ti lo kete. Lo ke na kurugo bira. Lo tambula na vuru, na mushua ti vuru. So ndo kue so lo si daa, lo yo ni na nduzu ti fa so ni ga na siriri. Lo ke tënë, so ti tene lo za tere ti lo na ya ti posture ti zo so aye bira pepe. Stratégie ti lo kozoni na ye kue ayeke ti tene bendo ti gigi na amolenge ti kodro ahinga so lo ga na paix. Lo ga ti sara wusuwusu pepe. Lo ga na tumba na ya ti kodro pepe. Donc lo observer mbeni ngoi. Lo mu mbeni ngoi so lo fa so lo yeke zo ti siriri. Ala kue baa na ya ti adémarche ti lo, lo gue lo baa wali ti angbere agbia ti kodro. Lo gue ngbi lo baa wali ti ngbere premier ministre so ayeke Henri Maïdou. Adémarche so kue lo sara ayeke adémarche ti paix, ayeke adémarche ti siriri, ayeke titene lo zi ngunda so ayeke na ndö ti lo, so bendo ti gigi aza na go ti lo. Mais ala hinga lo gue ngbi lo ga tongana acteur ti film. Acteur ayeke ala so ayeke mu na ala script, atene ala yeke sara casting. Donc Union européenne aduti, Union africaine aduti, azo ayeke iri lo. Ala so ayeke agarant ti accord ti paix ayeke iri lo. Baa, mo doit ti sara ton so, mo doit ti tingbi na lo so, mo doit ti sara so. Et lo, ye kue so lo yeke sara, lo yeke za tere ti lo na ya ti posture ni. Lo yeke obligé ti jouer rôle ni. Tongana Union africaine, Union européenne, na ala so kue ayeke impliqué na ya ti processus ti paix ahunda na lo, atene lo londo lo gue na salle ti cinéma, lo participer activement na ye so, matanga ti ngu oko ti accord ti Khartoum. Et lo doit ti afficher bonne mine, lo yeke obligé ti sara ni. Parce que naturellement ton lo sara ni afa so, oui, taa tene lo participer, lo ga tënë ti paix, lo yeke zo ti paix. Parce que aturugu kpale ni, ala so biri aga si atumba lo na ndö ti ngende gbia so, lo na ala laa duti place oko so, lo na ala yeke ye ngia. Bon, dunia mobimba apeut fa ti tene nyen? So lo na ala yeke bara tere so, lo na ala yeke ye ngia so. Azi kunda so na ndö ti lo. Donc stratégie ti lo ayeke normal. Et puis lo ye ngia na gbia ti kodro ape, ala ye lo ye ngia na zo wa? Lo ye ngia na zaboro, lo fâché na gbia ti kodro. Non, gbia ti kodro laa atumba lo na ndö ti ngende gbia ape. Et puis gbia ti kodro ayeke ngbere molenge ti lo, ayeke ngbere kati gbe ti lo, so laso lo ga gbia ti kodro. Oui, lo nga lo hériter mbeni système. Et lo yeke obligé aussi fade naturellement ti afficher comportement so na li ti kodro. Parce que ton lo afficher fade fermeté pepe, ayeke fragiliser lo aussi. N'importe qui, zo kue na place ti président Touadéra fade na pression so ayeke ga mbage na mbage, lo yeke obligé ande ti afficher kozoni na ye kue posture so président Touadéra afficher na ni. Et puis après si lo za ngu na ya ti verre ti lo kete, na ya ti vin ti lo kete, titene lo yapu ni. Laso ngbere président François Bozizé Yangouvonda, objectif ti lo ayeke titene ngunda so ati na ndö ti lo, kadena so bendo ti gigi aza na go ti lo, lo zi ni. Et lo yeke zi ni na ngangu pepe, lo yeke zi gi ni na ya ti attitude, na ya ti comportement ti lo. Et puis même naturellement lo yeke collaborer actuellement na communauté internationale sans problème, parce que ala baa so attitude ti lo, comportement ti lo apeut encore ti empêcher mbeni ye, wala ti kanga mbeni ye na ndö ti lo, wala ti kanga lege na amosoro ti lo, ti empêcher activité ti lo pepe. Donc naturellement aye so areprocher na lo, ala peut ti zi ni na ndö ti go ti lo tongana lo continuer ti afficher tere ti lo tongana ti so lo yeke afficher na ni ti gue na ni. Ni laa ala baa stratégie so lo yeke na ya ni. Mais angi stratégie so lo yeke daa aza lo na ya ti mbeni kota posture, parce que KNK na place so lo yeke daa, na so François Bozizé Yangouvonda ayeke daa so, ayeke kota poumon na ya ti processus électoral, na ya ti enjeu électoral ti ngu so ayeke ga so, so e yeke na ya ni so. Tongana e gue na élection, KNK ayeke peser. Tongana François Bozizé Yangouvonda lo gue ton candidat, ayeke ngangu ande, ayeke ande ngangu mingi. Kozoni na ti président Touadéra. Et tongana deuxième tour aduti daa, naturellement KNK ayeke daa, mbeni parti politique ayeke duti ande na tere ni. Na ya ti aye so kue, même si KNK ague pepe, c'est-à-dire que même si président François Bozizé Yangouvonda ague comme candidat ti KNK pepe, si lo mu yanga titene mbeni zo ague, KNK ayeke pesé. Et tongana mbeni zo ague, puisque électorat aussi ti KNK kete ayeke lié na personne ti président François Bozizé, et donc tongana lo gue pepe, si mbeni zo ague, KNK ayeke pesé ngangu. Et tongana KNK, mbeni zo ague na place ti lo. Si na ya ti adeuxième tour ni so KNK ayeke daa pepe, KNK apeut ti duti faiseur ti roi. C'est-à-dire naturellement, adeux parti so ayeke retrouver terê ti ala na deuxième tour, il suffit que gi président Bozizé na KNK amu yanga atene lo so lo ga gbia ti kodro, naturellement zo ni ayeke ga gbia ti kodro. Même si nzi ti élection ni ayeke tongana nyen na ya ti kodro ti e, cette fois-ci nzi ni so atene ayeke vene. Donc KNK ayeke mbeni kota ye so zo tout ayeke ngoro titene aga camarade ti lo. Même président Touadéra, tongana fade, même président Bozizé aye ngia ape, lo gue dangbi ti sara titene président Bozizé aye ngia, parce que il faut lo gue ngbi lo ga camarade ti président Bozizé à nouveau. Lo yeke obligé, président Touadéra ayeke obligé titene lo ga, c'est-à-dire que lo ga camarade ti président Bozizé, ala yeke duti na ya ti bon terme. Aleader ti aparti politique tout ayeke obligé titene ala sara alliance na KNK. Même président Martin Ziguélé ayeke obligé. Zo tout ayeke obligé ti courtiser KNK, parce que KNK laa ayeke sara si zo ayeke ga gbia. Tongana ague ngbi abloqué président François Bozizé, ayeke lo peut ti ga candidat ape, lo peut ti gue na élection pepe, lo laa lo yeke fa zo so ayeke ga gbia na ya ti kodro ti e. C'est lui le faiseur, c'est le KNK le faiseur. Donc enjeu so e yeke gue ande ti élection so ayeke ga so, ayeke ngangu. Et KNK, d'une manière ou d'une autre, lo laa lo yeke sara si zo ayeke ga gbia. Baa, important si enjeu ni ayeke londo te. E yeke wara aparti tongana MLPC, tongana ala baa naturellement que aye ou aye pepe, MLPC ayeke en train ti monter kete na ya ti estime. Lo yeke monter kete na ya ti estime ndali ti astratégie ti président Martin Ziguélé, aprise ti position ti lo so lo mu na ya ti lango so contre agroupe armé. Aattitude ti lo so ayeke kono lo. Tongana aye so kue angoro, afait so azo ti MCU areproché na président Martin Ziguélé na atënë so ayeke tene, oui, ala monté ye so ayeke coup de com marketing. Tongana fait ni ayeke avéré, ayeke coup de com marketing, naturellement ayeke chuté lo, ayeke rabaissé lo, ayeke diminué lo. Mais tongana ayeke coup de com marketing pepe, ayeke communication marketing pepe, ayeke ye so asi, ayeke kono lo encore davantage. Et puis lo yeke kono na ya ti estime ti acentrafricain. Et donc apeut ti kiri na lo encore na mbeni niveau so ayeke inquiété. Mo yeke mu parti tongana URCA ti Anicet Georges Dologuélé. Naturellement, première fois so parti so abaa gigi, lo gue na élection, président ni amu li ti premier tour. So ti tene dunia mobimba a intéressé tere na lo. Même biri zo ahinga lo pepe. Le seul fait que lo sigigi na li ni na premier tour, RFI, zo tout akomense sara tënë, même azo na kete kodro, ndangoro ti kodro ayeke ma iri ti lo, Anicet Georges Dologuélé. Donc laso na ya ti li ti acentrafricain, ala hinga gi deux candidats, Faustin Archange Touadéra na Anicet Georges Dologuélé, na ngbere gbia ti kodro so ando ayeke na li ti kodro, so ayeke François Bozizé Yangouvonda so lo kiri. Mais Anicet Georges Dologuélé, ala ma tënë ti lo. Étant lo gue na deuxième tour, malgré so lo perdre na deuxième tour, iri ti lo angba na ya ti li ti azo. Donc naturellement azo aza lo quelque part, psychologiquement, psychiquement, na ya ti subconscient ti aélecteur lo yeke quelque part. Donc ti ti ala, tongana Faustin Archange Touadéra a raté mandat ti lo, zo so adoit ti kiri ti mu place ni ayeke lo so biri e mu lo ape, so e girisa lo so, ayeke lo. Donc, même si ton ti so e yeke baa comment abira so ayeke tiri na lo ti gboto azo na ya ti parti ti lo, mais psychiquement lo yeke na ya ti li ti acentrafricain, parce que position ti lo na élection so ahon so aza lo na niveau so. Et il suffit que e ga ti gue gi na élection, ton lo yeke na capacité na amoment ti campagne ti kono image ti lo, titene azo ama tënë ti lo, lo yeke sigi na ya ti li ti azo hio. Ayeke gi ti imprimer lo na ya ti li ti azo ape, lo yeke sigi na ya ti li ti azo hio, azo apeut titene aporter choix na mbage ti lo. Mais encore so kue, titene lo doit ti ga gbia, lo Anicet Georges Dologuélé, il faudrait que lo gue na KNK, lo mu ticket. Ticket ni ayeke KNK. Tongana KNK na François Bozizé Yangouvonda atene mo ti lani so, parce que François Bozizé Yangouvonda na distance, lo sara tënë ape. Ayeke parti lani amu yanga. Mais ti so ni so, ton lo laa lo gbu gi maboko ti mo, mo ga gbia. Donc ye ni kue ayeke KNK. Ngangu ti aleader ni kue ayeke titene ala tiri, ala linda na popo ti apré carré ti deuxième tour ni. Tongana Désiré Nzanga Kolingba, lo ye ti kono, lo ye ti linda na ya ti pré carré ni, il faut lo arriver titene lo surpasser tere ti lo. En plus ti ngangu so RDC ayeke mu na lo depuis toujours, lo ga président ti acentrafricain kue, candidat ti acentrafricain kue. Encore faut-il que lo duti na ngangu ni, parce que pour l'instant lo ngba depuis toujours ti profiter na angangu ti ngbere gbia ti kodro so ayeke président fondateur ti RDC. Il faudrait que lo mu ya ti ti lo, lo ga na ni ti compléter na ngbere ngangu ti gbia ti kodro so, titene acentrafricain amu na lo ticket ti deuxième tour. Et effectivement ton lo yeke na ya ti deuxième tour, lo aussi lo yeke na capacité, lo yeke na possibilité titene lo wara ticket ti KNK. Parce que lo yeke ando aussi ministre ti François Bozizé Yangouvonda. Lo hinga lo, ala hinga tere. Lo yeke aussi tongana molenge ti lo, lo peut ti mu na lo maboko. Donc aita ti mbi, amolenge ti kodro, ala baa intérêt ni, mais ye ni kue ayeke ngoro tere ti KNK. Mais ange, tongana ala pense que ti Faustin Archange Touadéra ahunzi awe, wataka ti ala. Lo yeke gbia ti kodro, lo ngba gbia ti kodro, jusqu'à ce que mandat ti lo ahunzi. Lo yeke capable ti pactiser na diable. Lo yeke capable ti satisfaire KNK na abesoin ti lo tout. Il suffit que lo pousse nduru na tere ti ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda. Baba, baa ye ni ayeke tongaso. Lo ma tere na bendo ti gigi, asatisfaire ngbere gbia ti kodro. Oui, amu na mo ye tongaso. Mo ga représentant ti Union africaine, mo gue na kodro tongaso, mo laa mo ke sara tongaso, mo laa mo ke sara tongaso, agarantir na mo so. Ye kue aga nzoni tënë ti François Bozizé Yangouvonda. Lo tourner lo baa amolenge so ayeke na peko ti lo. Ya ti Bertin Béa asi, ya ti Guenebem asi, ya ti Francis asi, ya ti amolenge ti KNK kue asi. En avant, c'est devant. Après tout, lo yeke ngbere molenge ti ya ti KNK, est-ce que apeut ti ke lo? Baba, ga mo duti. Bah, politique ayeke tongaso. Mais il faudrait que président Touadéra arrive ti si na dimension so. Parce que aye so kue apasse. Depuis so ngbere gbia ti kodro akiri, méfiance ayeke daa. Même si lo proposer ni, méfiance ayeke daa. Gingo be ayeke daa. Il faut lo arriver ti garantir ni. Mais lo ngba encore gbia ti kodro. Lo yeke na capacité ti créer encore ambeni alliance, ti satisfaire ambeni azo na dernier moment, ti kiri na ambeni azo na peko, ti mu kobe ti te na ala so bira ayeke na lo, ou ala so ake lo, ala so acroire na lo encore pepe. Et ye kue achanger. Aita, enjeu ti élection so ayeke ga so ayeke ngangu. Il suffit juste que Faustin Archange Touadéra asara nzoni alliance. Dès premier tour, lo positionner tere ti lo bien. Ça veut dire que lo wani na ya ti calcul ti lo, na ya ti stratégie ti lo, lo yeke choisir zo so ayeke na tere ti lo ti gue na second tour. C'est-à-dire que lo garantir élection ti lo na second tour sans problème. Mais tongana lo hunzi aréserve ti voix ti lo na premier tour, lo ga ti gi ni gingo na deuxième tour, lo peut ti wara ni pepe. Parce que réalité ni laa. Analyse ni laa o. Mais na ya ti ye so kue ayeke passé so, angi, mbi sigi na tanga ni kue ape, mbi sigi na ni kue e sara ni toen. Mbi bata mbeni kete tënë ti mbi. A ti so e yeke tene gi ni na inbox. Mbi zi gi yanga ni kete titene a-ita, ma o, baa ni laa. E londo na ndö ti aye so kue e si na kota tënë ti e so e yeke tene ka ni na ndö ti aye kue, ndali ti amaseka, ndali ti mbi, ndali ti mo. Ita ti mbi, molenge ti Beafrika, ye nyen si ayeke sara si mbi na mo e croire na République ti e? Ayeke espoir, ayeke reconnaissance, ayeke avenir. Tongana République a peut encore titene amu lege na mbi na mo centrafricain titene e espérer pepe, tongana République a peut ti mu na e lege titene e croire na avenir pepe, il faut e gi ayo pepe, e lekere tere ti e ti zi lege ti avenir ti e. Ala baa analyse so kue mbi sara ge. Ala baa mbi sara tënë ti mbeni zo. Mbi sara tënë ti François Bozizé Yangouvonda. Mbi sara tënë ti Faustin Archange Touadéra. Mbi sara tënë ti Anicet Georges Dologuélé. Mbi sara tënë ti Martin Ziguélé. Mbi sara tënë ti ye so so, Désiré Zanga Kolingba. Mbeni zo ada so mbi girisa lo. So mbi doit fo si sara tënë ti lo, mais mbi sara tënë ti lo ape. Mais so ayeke mbeni faux ailier na ya ti akamba poroso, na ya ti astratégie électorale, ayeke zo wa? Ayeke Jean-Serge Bokassa. Mo yeke baa ka lo ape. Lo yeke tongana 9 ti équipe ti France so lani so, lo yeke gagné gi but so. Lo yeke sara nga gba ti dribble ape, mais lo yeke gagné gi but so ayeke Trezeguet. Parce que lo peut ti créer mbeni surprise. So lo peut ti drainer mbeni frange ti population. Et tongana lo arriver ti incarner suffrage national, c'est-à-dire que lo sigi na ya ti sociologie électorale so lani lo wara so, puisque lani ngangu base électorale lo kue lo wara na mbage ti 6e, et puis lo linda na Lobaye. Mais depuis so lo ga ministre ti intérieur, asara si azo ahinga lo. Azo ahinga lo sur le plan national. Lo peut aussi ti inquiéter ge. Mais kue so, il faut lo gue lo mu ticket na Baba Boz. Parce que ticket ni ayeke ka. Ye ni kue ayeke ka. Alors, ala so kue so, tongana ala mu na e espoir pepe, ye nyen si mbi na mo, centrafricain, maseka, baba, koli, wali, ita, molenge, e lingbi ti sara? Parce que ala yeke zo tongana e. Ala peut ti comprendre ye kue ape. Mais ayeke nzoni, e na mo, e fa na ala so, oui, ala peut ti ga gbia ti kodro. Mais ye so kue ala lingbi ti sara, ala doit titene ala porter espoir ti e. Ala porter tënë ti be ti e. Mbi yeke tene fade ge. Mbi gue ngbii, mbi sara tënë ti Jean-Serge Bokassa. Mbi girisa mbeni zo ni. Mais oui, parce que justement, lo na poroso, zo ayeke girisa ka lo. Mais ayeke temps so mo yeke girisa lo so la si lo yeke frapper plus, Abdou Karim Meckassoua. Lo pika défense, ballon hon, ngbongo hon. Mo yeke baa lo, lo yeke sara, lo yeke ti ka, lo yeke ti ge. Oui, Fabrice Balemo, mo tene pourquoi Boz? Parce que KNK ayeke presque seul parti politique so actuellement lo peser, lo ne et lo yeke capable ti mobiliser gba ti zo. Et lo yeke na fief na niveau ti Bangui déjà naturellement. Tongana KNK lo oko lo peut ti si stade sans que amu nginza ague avo azo, lo peut ti si stade. Et puis azo so lo yeke si ni so ayeke azo ti lo. Ayeke azo so amu oto mungo si ague ayo ala ape. Ayeke azo so acroire na KNK, acroire na Bozizé. Donc c'est pour cela que lo yeke peser. Tongana adécapiter KNK na président ti KNK ni, lo président ni lo peut ti mu yanga. Ye kue apasser. Baa réalité ni la so e peut ti perdre ni na vue ape. Par contre atanga ni, il faut ala vo azo, amu aoto ague yo azo yongo si aga na ni. Atanga ni ayeke na afief pepe. Mais tout so adépendre aussi na stratégie. Ambeni aparti tongana ti so ala baa gigi aninga ape tongana USCA so, naturellement ala yeke implanter un peu partout. Et puis na élection so alondo ti hon so amu na ala mbeni notoriété, apermettre na ala titene ala peut ti imposer tere ti ala, et puis ala yeke na capacité laso. C'est pour cela que, sans pour autant le vouloir, atene pepe, leader ti opposition ayeke zo wa, ayeke Anicet Georges Dologuélé. Mais Meckassoua lo yeke poids lourd, lo ne. Et puis lo yeke na kota stratégie, lo yeke na ambeni astratégie, lo peut ti bungbi lo oko quatre, cinq leaders so ayeke na akota parti politique, et puis lo travailler na ala, lo avancer. Donc enjeu ni ayeke ngangu. Alors mbi tene fade i amaseka. Mais gi amaseka ape, ababa, mama, a-ita, amolenge ti kodro, i yeke obligé ti peser. I doit ti duti gi azo so aga na e savon, aga na e lait, aga na e farine, amu na e nginza, amu voix ti e, amu bulletin ti e, et agirisa e pendant 4 ans, pendant 5 ans. Akiri ako aga gi na e savon au bout de 5 ans titene e londo e voter ape. Impossible. E doit ti peser. E yeke peser ni gi na tënë ti yanga pepe. Na ti so zo so e yeke mu maboko na lo, wala lo so e yeke soutenir lo, lo hinga ye so e ye. Pourquoi e soutenir lo? Et tongana lo ga gbia ti kodro, ye so lo doit ti sara ndali ti e, ndali ti kodro, titene kodro ti e amai, kodro ti e ague na dawa. Et tongana e sara so, ka na e aider kodro ti e. Mo tambula na ya ti ambeni asewa, on dirait ambeni asewa ayeke na doctorat ti acomité, ti acellule, ti aparti politique, ti aleader na temps ti aélection. Baba na mama na amolenge ni kue, président na secrétaire na TG. Candidat so aga gi ala ala, mbeni candidat so aga ala ala, mbeni candidat so aga. Élection ahunzi awe so, pauvreté ti ala ahon ti avant, ahon ndo mbeni. Non, il faut achanger. E besoin so pepe. C'est pour cela que e doit ti mu disposition ti e dès maintenant. Ala hinga e yeke na pouvoir politique, mais e yeke na pouvoir économique pepe. E yeke na nginza pepe. Acentrafricain ayeke na nginza ape. Awande la ayeke na nginza. C'est pour cela que ala baa azo ayeke sara rébellion. Ala baa azo ayeke gbu ngombe. Ala baa ayeke manipuler azo facilement. Parce que e yeke na nginza ape. Même mo peut duti intellectuel, mo yeke na doctorat, mo yeke na gba ti nginza, mo yeke na gba ti makanda. Mais tongana mo yeke na nginza pepe na yanga da ti mo, wali ti mo ayeke ma mo ape, amolenge ti mo ayeke ma mo ape, mo yeke perdre personnalité, mo yeke perdre notoriété, décision ti mo zo ayeke mu ni en compte pepe. Baa, e na ya ti kodro ti e, e yeke tongaso. Zo kue ayeke sara poroso, mais zo kue asara tënë ti nginza ape. Et tongana mo ye ti wara nginza na ya ti kodro ti e, il faut mo gue mo sara poroso. Ayeke na lege ti so mo yeke ministre ti so, mo détourner projet ti so, mo détourner nginza ti so, si mo yeke na nginza. Mais mo londo ti sara affaire, wala mo yeke déboucher, gi azo ti impôt, gi azo ti douane, gi amolenge ti kodro, akinda mo. Parfois même awande ayeke utiliser amolenge ti kodro, akinda mo. E yeke baa lani na ya ti kodro ti e, nzoni mapa so ayeke ka na ya ti kodro ti e lani, ayeke so wa? Ayeke mapa ti Moulin d'Or. Moulin d'Or so ayeke na mbai ti sélection, ayeke ti zo wa? Ayeke ti Monsieur Wambo. Mo te mapa, mo hinga mo tene baa mapa. Pendant ce temps, alibanais ayeke ka na e nyen? Ala yeke ka na e ngu ti yanga. Mo mu mapa ti ala, mo peut ti mu mo mene ni tongana yoro, mo tuku gi ngu na yanga ti mo hon. Mais alibanais a utiliser amolenge ti kodro, a utiliser acentrafricain. Ala so ayeke na niveau ti impôt, ala gue bi na lâ na ndö ti Monsieur Wambo na aproblème ti impôt ngbii, ala kinda lo. Tout simplement parce que alibanais aye titene lo exister na mapa ti lo ni so pepe. Ala so ayeke mu afarine ti lo na ye so so na Cameroun. Agingbi gi douane, parfois auto akui na lege kâ, abloquer ni kâ ngbii, farine ti londo kâ ti ga so, abuba kue. Société ni ati. Mbeni centrafricain apeut ti ka mapa pepe. Na ya ti kodro ti e, mbeni nzoni pâtisserie lani ti Ongo, pâtisserie ti Gerville Yambala so ayeke daa ape. Iri ti pâtisserie ni même lani ayeke nyen? Mbi girisa ni. Pendere pâtisserie propre. Mo linda na ya ni, mo sa nza, mo duti, mo te ye nzoni. Ala gue na ya ti Phénicia. Mo ngba même gi na comptoir ti Phénicia. Fungo ti ya ti cabinet alondo kâ aga wara mo na agâteau ni tout. Mais ala gue ngbii pâtisserie so, ala kinda ni. Problème ti impôt bi na lâ. Centrafricain aye si mba ti lo Centrafricain amai pepe. Centrafricain aye si mba ti lo Centrafricain alondo adéboucher pepe. Centrafricain aye si mba ti lo Centrafricain asara affaire pepe. Même gi na ya ti quartier, na tere ti mo mbeni Centrafricain lani na magasin ge so. Mo ye ti baa so, mama ni ou baba ni airi mbeni ge ti lo atene ga ge si. Gue kâ mo gue na magasin ti Sénégalais so kâ, magasin ti Rwandais so kâ, vo na ni ye kâ, ye ni lani na tere ni ge so, parce que ti Centrafricain aga mu nginza na lo so aga na tere ni, so mba ti lo Centrafricain ge so, kanda sara lo, lo ga riche awe. Centrafricain aye mba ti lo Centrafricain pepe. E ye ti duti gi ngba na gbe ti amba ti, mais e ye titene e duti ngba na gbe ti amba ti aCentrafricain pepe. Amba ti aCentrafricain pepe. E peut ti aider aCentrafricain mba ti titene lo kono pepe. Londo ge, gue kâ, gue vo ye ti Zaïrois so, gue vo gi ye ti Zaïrois so. Non, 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 Centrafricain so ape, ye ti Zaïrois so. Parce que tongana mo baa gue vo ye ti mba ti mo so, ayeke aider lo laa. Ayeke tongaso si a-homme d'affaires ti amolenge ti kodro so ayeke sara affaire, e kinda ala. Kolingba acomprendre. Ngbere gbia ti kodro, Kolingba acomprendre. C'est pour cela que lo créer opération Bubangere. Ndali ti nyen? Ayeke titene lo créer a-investisseur, a-homme d'affaires nationaux. Amu na ala possibilité titene ala débourser, ala dédouaner akungba ti ala. Ala peut ti vo kungba na Cameroun, aga aka, et puis ala kono na ya ti affaire. Sauf que État amu na ala facilité, mais État a-encadrer ala lani pepe. Asara si plupart ti aBubangere ni ati. Ambeni amu avantage ni so, akiri encore aka ni, asous-louer ni, asous-traiter ni na aLibanais. Mo baa ala chaque fois ala yeke voyager atene ala gue ti vo akungba ti ala, kanda gi kungba ti aLibanais laa ala gue ti vo. Ala préférer ti kono aLibanais. Mais quand même, na popo ti aBubangere so, ambeni ayeke daa so laso, e doit ti témoigner, ti rendre na ala témoignage. Mo yeke mu zo tongana Roger Seretungu, wa ti Dauphin Royal. Lo kono laso na ya ti affaire, e doit ti témoigner na lo. Ayeke zo so lo kpengba, lo mai. So ayeke arescapé ti aBubangere, e doit ti témoigner na lo. Mo yeke mu zo tongana Thierry Wambeti. So ayeke ajeune so ala commencé, lo kpengba, lo commencé même ti kakala o. Histoire ti lo ayeke tellement édifiant so, lo peut ti tene ni tongaso li ti mo atourné. Mais e ye laso ti tene e amaseka, ala so kue ayeke ma mbi so. Tongana e doit ti gue na élection, tongana ti so mbi tene na ni, e yeke na pouvoir politique, mais e na pouvoir économique pepe. E yeke na mosoro pepe. Na bikua oku so lani ahon mbi sara tënë ti so État adoit ti mu mbeni revenu minimum na aCentrafricain. Mais laso mbi tene tënë ti so amolenge ti kodro adoit ti imposer na ala so kue ague ti ga gbia ti kodro. C'est-à-dire que na ya ti mbele so e yeke signé, il faudrait que mo so e yeda ti soutenir mo, mo gue ti ga gbia, mo doit ti créer na ya ti mandat ti mo a-homme d'affaires, mo créer a-homme d'affaires nationaux. Ayeke xénophobie pepe. E doit duti na modèle ti konomi ti e. E doit duti na ni. Ala hinga, tongana ala hinga pepe, mbi informer ala et puis mbi tene na ala, ala peut ti vérifier ni. A-homme d'affaires so tout ala yeke baa na ya ti dunia mobimba so ayeke aChinois. Affaire so ala yeke gérer ayeke affaire ti Chine. Ayeke affaire ti État chinois, ayeke affaire ti ala pepe. Société Huawei ti atéléphone so ayeke ti État chinois. A-entreprise so tout ayeke gue na ya ti dunia mobimba. Tongana ti so ayeke na e kâ, ayeke baa mosoro ti gbe ti sese so ayeke ti État chinois. Donc État chinois ayeke na mainmise. Kodro oko oko adoit duti na modèle ti konomi ti lo. Oui, ala yeke tene ande na mbi, France ti so, ti France ayeke so, ti États-Unis ayeke so, mais ti e kâ ayeke so wa? So wa si ayeke protéger amolenge ti kodro? Domaine kue laa adoit ti zi na wande ape. Ambeni ayeke daa so adoit ti kiri na amolenge ti kodro. Atene tel domaine so wande alinda daa ape. So ayeke gi affaire ti amolenge ti kodro. Apeut ti tene import-export wande alinda daa ape. Ou wande apeut ti linda na ya ti import, ou lo peut ti linda na ya ti export, mais import lo linda daa pepe. Abloqué mbeni domaine ti tene amolenge ti kodro akpengba na mosoro. Donc gbia ti kodro, ou zo so aye ti ga gbia ti kodro, e tene na lo. Oui, lo créer a-homme d'affaires na ya ti amara nde nge na nde nge. Amu tel domaine, atene baa ti gango na loso na ya ti kodro. Mo so aconfié na mo ni ayeke tel Centrafricain tongaso, lo yeke zo ti tel mara, parce que amara ni ala yeke avantage na ya ni. Ti gango na ciment, a confié na tel Centrafricain tongaso. Awande alinda daa pepe. Ti gango na tel ye tongaso, sucre, a confié na tel Centrafricain tongaso. Tout ce qui est domaine ti épicerie ou ceci, a confié na tel tongaso. Awande, tongana ala ti linda ti tel domaine, baa domaine ti ala laa asele ni. E baa ni na Sénégal, e baa ni na Mali. Mbi yeke mu kata pande ni. Pendant 10 ans so kue, Alpha Omar Konaré ayeke gbia ti kodro, lo mu marché ti loso na mbeni Malien oko. So lo laa lo yeke nourrir 11 millions ti aMalien. Pendant 10 ans, lo yeke tellement na nginza ngbii tongaso, Alpha Omar Konaré ayeke encore président pepe. Nyen laa lo yeke sara? Puisque azi marché ni na ti ti lo, lo décidé ti tene chaque Malien, au moins na yanga da ti lo oko oko, adoit ti duti na roue use. Tongana ayeke auto ape, ayeke roue use. Donc lo gue na Chine, lo vo amoto, lo ga, lo yeke kangbi ni. Mo yeke sara affaire ou mo sara affaire pepe, mo mu, mo payé na lo 10 000 francs par mois. État aduti na problème, lo yeke mu maboko. Homme d'affaires, e doit ti créer ni. E kue e doit ti créer ni. ACentrafricain, e sara mbeto ape ti tene aCentrafricain aduti na nginza. Mais sauf que il faut aga ti sara ni, asara ni de manière à ce que susu oko oko aduti na ngu ti lo. Ayeke désordre so e yeke baa actuellement so pepe. Mo Centrafricain, mo yeke fonctionnaire, mo yeke à la fois fournisseur ti place ti kua ti mo. So ayeke désordre. Et akota zo ti kodro ahinga ni tout. Tout simplement parce que ala kue ayeke te ye na ya ni. Mo yeke senge senge chef de service. Parce que mo yeke na ndö ti marché ou na ndö ti finance ou na ndö ti sanduku ti nginza, na ministère ti Intérieur, na ministère ti Défense. Zo kue ahinga so naturellement, même si mo sara 30 ans ti kua, mo yeke gagné gi 500 000. Mais curieusement, mosoro ti mo ahon même ti place ti kua ni, ahon même ti ministère ni, ahon même ti kodro. Mo sara tongana nyen si mo wara ndo de régime en régime? Et puis mo est fier. Mo ngba ti sara kua. Mo na gba ti moyen. Aministre ayeke te ye na ya ti maboko ti mo. Akota zo ti kodro ayeke te ye na ya ti maboko ti mo. Atene lutte contre la corruption, azo apeut ti lutter contre mo ape parce que mo corrompre ala. Mo wani kue corrompu. Zo kue ahinga. Zo apeut ti zi yanga ape, zo ati zi gi dossier ti mo, atumba zo ni na kua. Non. Susu oko oko na ngu ti lo. Ayeke tongaso si kodro apeut ti gue na dawa. Ahunda fermeté. Ahunda personnalité. Azo ayeke inspecteur ti impôt, ala wani la ayeke fournir aye na impôt kâ. Lo yeke wani, lo yeke inspecteur et puis lo wani lo yeke fournisseur ti impôt. Lo yeke na douane et puis lo wani lo yeke fournir ye na douane. Atene auto, lo wani lo mu auto, lo ga lo livrer ni et puis lo ngoro na mbeni ere kâ, lo gue lo mu nginza ni. Non. Tongana e ye ti tene amolenge ti kodro amai, zo oko oko, ou mo ke kua, mo ga mo sara affaire. Mo peut ti duti juge et partie pepe. Titene e si na niveau so, il faut aCentrafricain atene yanga oko. E doit ti peser na ndö ti élection ti 2020 so. Adoit ti faire partie ti aye so e ye ndali ti kodro ti e. Tongana azo so aye titene e londo, e mu maboko na ala, e tene oui, baa ye so e ye laa. Donc mo ga gbia ti kodro, mo ye tene e soutenir mo. Mo doit ti créer ahommes d'affaires nationaux. Mo doit ti lutter contre azo so tout ayeke à la fois fonctionnaire, ayeke mu amosoro, nginza ti kodro encore, ayeke oko asara business na ya ni. Mo doit ti assainir, baa assainissement ti finances publiques ni ayeke tongaso. Ayeke na lege so si e yeke augmenter pouvoir d'achat. Susu oko oko na ngu ti lo. Zo apeut ti duti na ya ti ye kue pepe. Zo apeut ti duti na ya ti ye kue pepe. Même gbia ti kodro ahinga fonctionnaire centrafricain so asara affaire so, lo hinga ala tout. Mais pourquoi sanctionner ape? Parce que zo kue ayeke te ye na ya ni. Ministère par ministère, ministère ti Défense e hinga ala, ministère ti Intérieur e hinga ala. Aministre ni tout ayeke te ye na ya ti maboko ti ala. Zo tout ahinga ni. Parfois ayeke baa ala, zo azi yanga ape, zo ahe gi ngia. Parce que ala wani ala yeke azo ape. Donc mo ye kodro ti mo, mo ye changer. C'est pour cela que ala baa titene e yeke londo, e yeke dekongo so, il faut mo duti na courage. Faut mo na personnalité. Ça va pour mo tene ni. Zo kue laa atene ape. Zo kue laa atene ape. Mais seule manière titene e sigi daa ayeke titene e tene gi ni na yanga ape. Acentrafricain, il faut e londo. Parce que tongana e londo pepe, 5 ans so ayeke ga so, e ngba encore 5 ans sans que mbeni ye oko achanger. Parce que ayeke facile na e, acentrafricain. E girisa ye facilement. E yeke prêt ti gonda ye facilement. Mais titene e londo ayeke difficile. Histoire afa so, e acentrafricain e peut ti mene ye kue. Ala hinga e gue ngbi na ya ti kodro ti e na temps ti mutinerie. Litre oko ti gasoil ague lani ngbi jusqu'à 2500. Mais so kue achoquer acentrafricain ape. Azo avo, avo agasoil. Ye oko ayeke choquer ka e ape. Mais nyen laa doit nde ti achoquer e? Est-ce que e pense na amolenge ti ya ti e? E pense na atara ti e? Tongana e yeke pense na amolenge ti ya ti e, e yeke pense na atara ti e. Ngoi ni alingbi awe. Titene e londo na ya ti dunia mobimba. Mbi mu merci mingi na a-ita so ayeke to yanga na mbi, so ala yeke prêt actuellement ti faire partie ti mbele so. Titene e tene yanga oko. Mbi tene na ala, mbi tene e mobiliser encore terê ti e davantage. Yeke yeke e yeke za kundu ni na sese. Ayeke parti politique pepe. Mo peut duti na ya ti parti ti mo. Mais ge so e yeke yanga oko, c'est-à-dire que ahon ngangu ti parti politique. E jour so e mu yanga oko, zo so e tene e soutenir lo so, lo signer na e mbeti. Na acentrafricain so e tene tongana mo ga gbia ti kodro, baa ye so mo doit sara laa. Ye ti e so, ye so laa. Parce que ni laa e hinga ko atoucher e. Ni laa e hinga ko achanger vie ti e. Na tene ti revenu so, na tene ti hommes d'affaires nationaux so, na tene ti lutte contre la corruption so, e yeke fa azo ni, hinga azo ni tout, mo lutter contre ala. Ambeni ala gue ngbii ala wara nginza, ala vo li ti azo ni kue, agbia ti kodro ni kue, avo azo ni tout. Non, lutter contre azo ni tout. Titene kodro asigi na ya ti du. Baa ayeke ni laa. Seul moment so mbi na mo e peut ti peser na ndö ti voie ti e so, voie ti e so, baa moment ni laa. Mais tongana e za, aga amu savon, amu sucre, azo ni aga gbia awe so, 5 ans ni encore so, e baa pasi. Ge so, mo so mo kpengba mo wara kobe mo te. Mo so mo kpengba ape mo ngba ti dema. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ayeke gi na ndö ti tënë so si limo ti e ti laso ahunzi. Kozoni si na ala e kangbi, ala kue hinga ye so mbi ye ka, salaire ti mbi ala tokua ni na mbi. Ala tokua na mbi salaire ti mbi gbani gbani. So mbi hinga so ala ma mbi. Taa-tënë ita Hermine, groupe de pression, baa tënë ni laa. Sylviane Bogoto, groupe de pression. Dondratiès ayeke gi groupe de pression, ayeke mbeni ye pepe, ayeke ti tene kodro ague na dawa. Tongana e ye, ayeke tongaso si e yeke mu maboko na kodro ti e. Ayeke kua po ita. Voilà. Singila, ita ala tokua mbi salaire ti mbi. Bego Zangre, Fida Madote, ye oko so mbi ye ayeke gi salaire ti mbi. Eduardo Serefio, Para Para, mbi pense mo ma analyse na peko ti hundango ndo ti mo awe. Salaire, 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 mbi mu na ala merci. Merci so ala ko kapa gbani gbani aga si ama atene so e tene. Mbi tene gi na ala e ko kapa. Gi na bikua oku so ayeke ga, ala ga, ala ngba na peko pepe, analyse lakue ndali ti ala. Mbi mu na ala singila, ita Médard Police Bébé, singila, ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Singila.